Koŋ acekkiwu icina na moro ni ba, cek wan owiny ka mit me ocella pa Anjala, ka pe mit me katti kanono. Atye kede icina i kom apwo. Nino moro onwoŋo kot ocwe me menyo ŋwen. Ka jo ducu i area, jo tye agero bye, jo tye atweyo rao, ento apwo pe tye agero bye. Ka en tye atweyo ka rao ture. Aman ŋat acel doŋ ame obedo opyo ogogo a ryek, en obedo vice apwo me ryeko. Te penyo apwo i lum kunu, ni penyo apwo, "Pi in itweyo ka rao, pe igero bye, in imenyo ŋwenni kwene?" Apwo te kobo ni, "An ŋwenna an amenyo i lak dye okalo kano." Kara apwo te bedo ni, apwo te bolo lak dye abide abicel. Aman apwo onwoŋo odyek odyek tye ogero bye tye gin aryo. Calo koŋ ŋwen cwer doŋ, obolo pyen ca oko ŋo, i bye odyek odyek. Odyek odyek doŋ wot te menyo ŋwen te cobo i pyen, dero kapo. En te ogoni te, en te menyo ŋo? Te menyo bye odyek odyek ce aryo oko duc. Piny doŋ oru, odyek te kobo ni ca doŋ okepo gire mere, ca doŋ oyeŋ. Ento ka wot checking ko bye na ne koŋ ka ocwer, nwoŋo doŋ yeny ŋwenne keken i bat bye aryo aryo ni duc. Cako tyen apwo. Kobo ni, "Otyora, en apwo ni kare en oyelo wi jo. Doŋ tin awot i ajoka, awot anek oko." Wi kan arac yo bye, yo wot i ajoka, tuŋ ajoka dok beo i tuŋ apwo. Man calo odyek odyek te wot i ajoka me neko apwo, beo onwoŋo apwo tye lwoko tyene. Woko, odyek odyek, apwoyo neni, odyek odyek oliŋ itii. Odyek odyek, apwoyo neni, odyek oliŋ itii. "Kole odyek odyek, ŋo arac? Pe imoto." Te kobi, "A le, iya pe yom le, apwo le. Agero bye na me menyo ŋwen, anwoŋo ŋat omenyo ŋwen, iya mito wot i ajoka wot neko oko." Apwo kobi, "Kura, an doŋ atye lwoko tyena. An daŋ awot, ŋat moro olara i kwoyo bula, anwoŋo ŋat okepo oko. An daŋ awot i ajoka, anek oko." Oi do. Odyek te bako doge bot apwo wek kop i ajoka bed, wot alaro oko. Apwo ni, "An gira amede wot i ajoka na." Ceŋ doŋ yore yore, odyek te bako doge bot apwo ni pe doŋ wot i ajoka. En omwodo pyen, omwodo pyen apwo. Apwo kobi, "Kura alwok tyena, wot tim ŋo? Woti, woti i ajoka, woti wanen woti ni ŋat okepo pyen, omwodo pyenna ni." Ŋene omwodo pyen apwo, te bako doge bot apwo. So an icina na gik itu. Aman icina ni pwonyowa niŋo? Pwonyowa ni ka ce inwoŋo ginnoro i yo, pe ikwany ni icam ata. Kare nwoŋo ociki kede, nwoŋo yin ibedo ŋat aryek. Kede ŋat oketo ji aryek ŋo, loo oko. Yin gire ryek. Kede ŋat oketo ji aryek, loo oko. Call me a fool, but don't fool me. I had to be vigilant. Very vigilant. All of this. Thank you for subscribing to my YouTube channel. And please, if you've not subscribed, please, nyiŋe obedo Michael Odero. Just go on YouTube. Pew, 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 pew. Kun poi ni icina me nino tin ni, jo ame oculo pire obedo Solo Electronics. Man ka cato jami ame electronics, ka cato jami electronics, ka cato jami me mac. Gin keken imito solar, imito ŋo, imito charger, imito cim, imito aburen, imito smartphone, Itel, gin keken imito, solar, battery, calculator, imito blender, imito fridge, imito ŋo. All the electronic appliances, man Solo Electronics. Owuru ba, ka ikato ka roundabout, iya Main Street, kato ka roundabout igak iyo UTC te wot ka anonok, apud pe ituno i Mama Supermarket, please, te billboard do, kakawa inwoŋo Solo Electronics. En en aye okelowa galo waŋ me nino atin ni. Akoca wunu ba, kara ka lit.